Maya, Mizoram o phirok thani ni raja, oro no nok tamswk gada. GB Herbert Reang tei Bru nok tamswk gada. Montang bele sekjak tongo khangrai rok bai. Aboni twi khe kok tisa karwi chwng nijini borok bai se walaina nang tongo. Emna norok chwngno nijini borok se hinya. Norok khakna se mungjago, norok nijino Tiprasa se hinwi gosiya, Bru se hinwi gosio. Tei Scheduled Tribe o 20 ta tribe tongo. A jagani bising norok ongkhor thani khe ongkhor thani tabuk no sai rio. Tamo khe norok ongkhor thani mungjago, alada khe tongdi, ST ni kunu facility maya, abar tam sai tong, montang bele nangya chwng. Nangma hwnkhe, wngko, autonomous district se nango Bru rok ni bagwi. Norok kunu maya, kunu maya. Mizoram o phirok thani ni raja, oro nokno nok sramwi rikha, sornathi rok camp rok sramwi rikha. Nwng permanent living se maya kho, permanent living se maya kho, aboni twi khe protest khaya, refugee camp o se ma tong kho, abar tabuk khai o nang nungya topic o se tikhlai tongo, raja se Debbarma ya phu, Debbarma bai Debbarma ni difference saimaya norok, saimaya khe kok amtwi khe ta tisadi. Gada rok, nokno kaisa kok saina muchungo, chwng Kokborok Roman script sanma bai norok tamswk kena nangjakha hino, tabuk chwng Bru script nango, Bru script nango wngwi tong laio. Chwng 27 years ni simi, chwng 27 years ni simi chwng o script sanmani bo mankha ba, tabuk norok atomsa phai sanai tong phaio. Abono no hino gada, nokno o kok sawi bo norok buji galak emne. Nogo hwnkhe tokla, phataro hwnkhe tokma se norok, tamo hwnkhe norok nogo tongtwtwi comment simi khaina mano, kunu siya karwi, kunu kaisa information nahaya karwi, bui bai je sai rijak mani, abono khai norok sai da man, montang bele o borok kasujagwi, bwrwi rok kasujagwi, bokni borok bai langti khai bujakmani, he, he, sai da man. Aborok khe to kunu khobor khus pata tongglak nokni. Sudu wngko Tiprasa bai Tiprasa walai lainani GB Herbert Reang nwng to pura swkakna mungjak tongo, swkak bai jephuru bokni borok bai jephuru khangra rok bai, waihino datwi ri phirikjak, aphuru chini ron kiphilma phai ani kok nangya thangya, abo bisi din wngna kwrwi kha, aphuru chini ro phirok ta phaidi, norok Bru jotono sadi o, norok aswk khe chwngno chajakya hwnkhe phirogwi ta phaidi chini ro, chini ro phirogwi ta phaidi, norok nong Bru community category sramdi, ST ni kun facility maya, Schedule Tribe o tongnai rok simi facility mannai, norok chini tribe ni belong khaina muchungjakya ta khaidi, get out, get out, tata bye bye. And Reang belong khaio, chini ST category o belong khaio Reang, Bru rok belong khaya, tamo borok saksa rok Tiprasa ni gosina se mungjakya, norok kunu deserve khaya, nokni kunu permanent living se kwrwi kho, takphano refugee camp o se bo, am bai khe government bai walaiya kari, chini raja bai se je help khainai, je nokno tubunai, bo bai se walai tongo, thani walaidi, chwng bo nokno get out khaina bisi time nangglak, but chwng chini raja ni command bai se cholinai, bo jephuru sao, aphuru se chwng action nanai, tabuk norok jespan wngwi tongdi, thwipan tongdi, thangpan tongdi, abo nokni matter si, and norok je sao that 100 years, 100 years, approx 100 years, tamjani comment rok khailaikha. Wngko abo kuno amtwi ya, Debbarma bai Debbarma no kuno difference kwrwi, aswk no kwrwi hing saimana muchung khe tabuk sai rio, je agio town ni o tong phainai rok, borok kisa special feel khaina mungjakha, chini raja ni ko family rok bo kisa special khe feel khaina mungjagwi borok Debbarma ni, Debbarma no, Debbarma no bini documents, Debbarma no sramwi rikha title, aboni pai borok ST ni kun facilities manliya, aboni bagwi borok tabuk jotono teisa Debbarma o no convert khai khibaikha, and tabuk o tei kaisa kok sana muchungo, chini o Debbarma kok sajakmani abo 500 years ni simi sajagwi tongo, chwng 500 years ni simi chini je thwi abo choli tongo, chini bongso je abo choli tongo, kuno approx 100 years rok ya. Chini Schedule Tribe o je 20 ta wngko tribe tongnai rok, borok kebo phano gada ya, norok Bru simi no gada, emne Reang bo gada ya, jotono thik no, but norok joto Bru khe gada, aboni bagwi norok get out wngwi mano, and tei kaisa kok saina muchungo, chwng jotono Kokborok bujio, sao, aboni bagwi no chwng Roman script no sano, 27 years ni simi sanwi tongmani, and chwng abo kaisa purpose ni bagwi sano, but abo gada borok rok bujiglak. Ang last video nokno o kok kaham khe no bujagwi sakha, but norok bujina naibaiya. Nokni class sijago, nokni comments, nokni kok sama baino, norokni swima baino sijago, nokni class bwtwi, nokni level bwswk, norok bwswk chikon borok, norok bwswk uansukmung chikon toni, nokni information, norok je details aro samani, je question khaimani abo bwswk si common sense kwrwi hai kok, common sense kwrwi sina naibai khai, sina try khaidi, sina try khaiphano norokni uansukmung amtwi tong hwnkhe. Norok emne bo ching bai baksa tongna muchung khe, ST category o tongna muchungya khe get out wng thani nongni nijini protest khaidi, government o sanai di, chwng ST ni kokna muchungo, norok OBC khai thang baidi, general khai thang baidi, facilities ta mandi, SC ST ni facilities ta mandi, chini raja de nongno refugee camp o tongwi rimani, aboni twi bo raja bo kisa disappointing wngano norok kun si buji maya, emne amswk sana muchungo. That norok gara.